ॐ सरस्वती नमो नमः। माँ सरस्वती नमो नमः। विद्यादायिनी नमो नमः। हंसवाहिनी नमो सरस्वती नमो नमः। Hello, welcome friends. Today in this video about to learn English WH question in the word, so let's begin. Where to sit? Braha khamma? Braha khamma? Who am I? Ang sere? Ang sere? Where to study? Braha phurima? Braha phurima? Where to play? Braha mlaoma? Braha mlaoma? Where to go? Braha thangma? Braha thangma? Where to live? Braha dongma? Braha dongma? Whom to send? Serene hairima? Serene hairima? Whom to meet you? Ning sere jang gronma? Ning sere jang gronma? Whose is this? Ibo sereni? Ibo sereni? Who is there? Oraha sere? Oraha sere? When to go? Bakhali thangma? Bakhali thangma? Why don't you listen? Ning nadini khnayaba? Ning nadini khnayaba? Thank you everyone.